Xosə tolışon, ımrujnə ruji əmə qırdə bıəmon Московский дом национальностей, xosə tolışon, milləton kə hisob bedə. Yəni ki, Adil müəllim, Adil Nəsirov, bevaxti zındəmon, bevaxti əsıl tolışe, bevaxti çəmə milləti patriotondə qıləyniye. Yəni əmə особо şıməni de Adil müəllimi tanış bəkamon, Talış TV особо Adil müəllimi ğonəğ bəbe. İnşallah, əmə vey nez de tanış bəbemon. Əncəx ısə isə çəmə məqsəd ıme ki, bı Həzi Aslanovi həsr bıə yubiley məclisədə Adil Nəsirovi ıştə rolış heste, ıştə aktiv, umumiyyətlə Adil müəllim aktiv qılə şəxse. Dasi həmə ki молодёжи əvış quştən bənə sipirişi nəzədə qətə. Rujnə ruji əmənən pidəmone ki, Adil müəllimi sıxani bıməsəmon, Adil müəllimi, təmiz tolışi zındə, təmiz tolışi ey bıməsəmon, inşallah. Adil müəllim, səlamun əleykum. Əleykum səlam. Vey şomon, jıqo məclisədə əmə şımənımon vinde. Məclis həqiqətən vey zumand dəvarde. Jıqo zındəmon ki, şımə rolu kam ni. Imruj az bə şımən bə vey səğ bıvotım ki, şımən ıştə vaxtiyon co kardə bə çəmə tolış millətiyon. Imruj qılə tarıxi məqame ki, əmə çəmə Həzi Aslanovi omə dəvarışimon bəbe bıbu ki, dınyo mərkəzədə, illa milləton kədəni dınyo mərkəzədə dəvordınimone, de şımə koməqəti, de şımə tolışon, cıvonə zənon, şukur bə Xıdo. Lap çəmə dıli piyəy dəvarde, çəmə ıştən fikir kardedəmon ki, bı həddədə dənəvarde, əncəx vey çok dəvarde, həqiqi vey çok dəvarde, çəmə ğonəğonən çok iştirak karde çəmə məclisədə. Çəmə proqram, əsos proqram, yəni jıqo məclison dəvordıni, çəmə milləti bə i vırə qırdə karde. Yəni çəmə milləti həm co milləton təkin Xıdo pəyəşe. Əmə pidəmone ki, yəni kom millətisə bəpe ya kom millətisə bəji nıbəmon, kom millətisə bə dumo nımandəmon, bə nav nıvitəmon. Əmə pidəmone bərabərdə həmə milləton bıjemon, sulhədə, mehribon, çəmə tolışonən yo i vırədə qırdə bıbun, bə iyənde dast dırust bıkən, koməqəti bıkən, səvodin bıbun. Yəni ım milləton çoknə proqramonışon heste, ım proqrami çərçivədə. Bəzne be ki, muəyyən odəmon hestin ki, bəvotəni ay tolışon qırdə bıbən, ucən bə Azərbaycani əks, yəni bə çiki xəyr. Əmə qırdə bıbəmon bəştə xəyr. Bəle, bəştə xəyr. Kisə fikir bıkə ki, əmə qırdə bıbədə bəçi kisə ım zərəle, əmə bı fikədə nimon. Əmə həmişə das dıli bəştə milləti nadaşəmon, hərəkətımon kardə, imkan dərədə peştəmon mandəmon, mandedəmonən. Çoknə çəmə zu bışkidə. Əve, ımruj əmə çəmə cıvononımon qırdə karde, həqiqətən bəmə vey jıqo bəzəne ki, çəmə cıvonon, cıvonə aktiv iştirakşon karde, çəmə cıvononımon heste, maşallah, səvodin, instituton, universitetondə handən, çoknə idmançiyon. Və bəştə əmə qırdə nıkəmon. Yolon vəzifə çiçe? Yolon vəzifə əve ki, bəştə rukon bə i vırə qırdə bıkən, ro nişon bıdən. Əmma çəmə, yəni, fikir həmmə Saatım vote ki, yəni, Talış TV sipirişon sima, Talış TV zəvəş barde. Yəni vote mınkəş cıvonə simon, bəle, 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 cıvonon loziminde. Ancəx ki, bə təəssüf ki, Tolış TV, yəni fəaliyyət kam muddətdə, yəni ki, əmə ənən imkan bardəni ki, Adil Nəsirovi ki, intervyu peqətəmon. Şukur bə Xıdo, inən dini, şukur bə Xıdo, hiç nıbu xəlği vindışe ki, Adil Nəsirov kiye. Adil Nəsirovi, vote bəbe ki, jıqo tədbironən vey dəvoniyə. Əmma de cıvonon isə iminə kərə. İnşallah, uğur arzu kardəmon bə har deynən, bə Adil müəllim ıştənən, bə cıvonə əğılonən. Vey sağ bıbən. Sağ bıbən, Adil müəllim. Sağ ol, vey sağ ol, vey sağ ol. Vey rozim, vey sağ bıbən. Vey sağ.